Wakane nasa hai nes consejo ashunanga hai nadoge haba juna kanoge nakade hiki nogarna hito nakade nadaje zege toka nasa yeji banya yeji ga tumo nakade haba nogenga nagwa kaldane heka ki heka maldenga sashkaga wakwe. Maldenga nagwa heka sashkaga wakwe ne zingatsega. Iki nagwa shigatu. Heka heka nagwa haba noga ki shigatu gupaneka. Sheda nasa heka ki nukji washa. Ini nasa sashga wakwe kwibulo. Nashi kwaji kwaji sashga wakwe kwa zingatsadaka. Kaka hiki nawa maujwa zagapana. Enyi yakanawa zingichwa nyinga naldapana. Shibuldama zingichwa nyinga, guiaba zingichwa nyinga. Naldapana guwakna nasa yishalda jigatuwana. Hai haba ajuna kanogen nagakonye. Hai makanwa kaloga chake. Makanwa gatsalda nasa ndola jishinji wakulda jikasa shikawakwa jikasa. Iswama nyikuma yega. Iki nokana jigatu. Heki wakaldu kanagna. Heka nasanuka jawa ijo. Heki wakaduka.